أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли аналар, къызардашлар, сизин къутлайман, Жюнгютей жамаатгъа уллу байрам гюндюр. Уллу алимлер гелмек булан уьстюгюзге сизин, Ислам-гьажи йимик, Абдуллагь-гьажи йимик, оьзгелери йимик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъан гьадиси бар: «Шулай бир яхшы мажлис, оьзге яман мажлислени минглерин кафарат этеген мажлис болар», — деп айтып. Шулай мажлислерден болмагъа бугъар Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу мажлисге деп айтып, тамшанып чыгъып болмай къалгъанлагъа да, шунда гелгенде йимик, Аллагьу Таала зуваплар язсын, я Аллагь, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны къызы Фатимат разияллагьу ангьаны гьакъындан гиччирек хикаятын эсгерейим, къардашлар, сизге, къызардашларым. Фатимат разияллагьу ангьа дюньядан гетмеге ювукъ болгъан заманда, уьйлеринде жыйды деп айта, ашын-сувун да онгарып, яшларын опуракъларына жувуп онгаргъан заманда, Али асгьаба разияллагьу ангьу уьйге гирип гелген заманда, уьйдеги гьалны гёрюп, айтды деп айта уьягьлюсю Фатиматгъа: «Я уьягьлюм Фатимат, сен къарагъанда сапаргъа барагъан адам йимик онгарылгъансан, уьягьлюнге де айтмай не сапаргъа барасан?» — дегенде, Фатимат разияллагьу ангьа айтды дей: «Бу барагъан сапаргъа уьягьлюсюнден ихтияр алып барагъан сапар тюгюл», — деп айтып айтгъанда, Али асгьаба англады дей ахыратгъа гетмеге ювукъ болгъанын. О заманда Али асгьаба айтды дей: «Мен сагъа тийишли кюйде гьюрметингни сакълап болмадым. Мен ярлы саялы. Атанга баргъан заманда менден рази болсун деп айтып айтарсан, мен сагъа кемчилик этгенлеримни атанга дегенде айтмассан», — деп айтып айтды деп айта Али асгьаба. О заманда Фатимат да: «Айтып битдинг буса, мен де айтайым сагъа. Шу бизин экибизни де яшларыбыз Гьасан-Гьюсейинни языкъ этмассан, мен гечинген заманда мени гебинлеп битгенде, шу гиччи сандыкъдан алып, шу гиччи къагъыз гесекни мени гебинимни арасына саларсан», — деп айтды дей. Али асгьаба айтды дей: «Не къагъыз гесекдир дагъы ончакъы сени гебинингни арасына салар йимик?» — дегенде, Фатимат разияллагьу ангьа тиледи дей, атангны гьюрмети учун шону магъа баян эт деп айтып. О заманда Фатимат разияллагьу ангьа айтды дей: «Сен мени гелеше гелген заманда 400 диргьам акъчагъа разимисен?» — деп айтды деп айта мени атам Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Мен Али асгьабагъа разимен, тек шо 400 диргьам акъчагъа мен рази тюгюлмен гебин гьакъгъа», — деп айтдым дей. Шо сагьат Жабрайыл малайик гелме де гелип айтды дей: «Шо гебин гьакъынгны уьстюне Аллагьу Таала женнет къоша сени», — деп айтды дей. «Шо женнетге де мен рази болмадым», — деп айтды дей. «Мени атам магъа урушуп турагъан заманда: „Э, сен не затгъа дагъы рази тюгюлсен? Аллагь сагъа женнет къошду, 400 гебин гьакъ берди сагъа, динар акъча. Сен дагъы не сюесен дагъы?“ – деп айтгъанда, мен айтдым, – деп айта, – атама: „Сен шончакъы да гьайын этеген, сен шончакъы да юреги авруйгъан, сени умматынга магъа шафаат этмеге ихтияр берсин Аллагь“, – деп айтып айтдым, – дей. Къарагъыз, къардашлар. Эрге чыгъагъан тиштайпа юрегинде атасын рази этейим, атасына кёмек этейим, бизин гьайыбызны этип ойлашгъан, къардашлар. Гебин гьакъы сама, тангала къыямат гюн болгъан заманда мен Аллагьгъа айтарман. Къуранны ичинде де Аллагьу Таала айта: „Гебин гьакъларыгъын толу кюйде берсин“, – деп айтып, умматны къутгъармакъгъа шафаатына тилермен, – деп айтды, – дей. Шо кепде герти кюйде аналар болуп, тарбиялап бизин яшларыбызны да Къурангъа багъып биз гелтирсек, къардашлар, бизин яшларыбыз тангала къыямат гюн бизге уллу нурлар болажакъ. Дюньяда ерли-ерде, къардашлар, бир ерде гюн чыгъа йимик, бир ерде янгур явагъанда йимик, бир ерде сув алагъанда йимик, арасатны авлагъында да бир ерде магьа-майян адамланы къайната, бир ерлерине къарасанг салкъын болуп тынчайды дюньясында иман-ислам булан юрюген адамлар. Шону йимик тангала къыямат гюн оьзю Къуран охутгъан буса баласына, Къуран гелер деп айта. Пайхаммарны гьадисинде бар, саллаллагьу алайгьи ва салламны: «Икъраул Къуран фа иннагьу яъти шафиан ли сагьибигьи явмал къияма», – деп айтып. Къуранны сиз охугъуз, тангала къыямат гюн болгъан заманда ол Къуран охугъан гишиге шафагьатчы болуп гелер деп айтып. Биз бизин яшларыбызгъа дагъы да сыйлылыкъны излеме герек тюгюлбюз. Къуранны сыйлылыгъын салып, Къуранны оьрлюгюн салып, Къурангъа сюйкюмлюгюн салгъан заманда, арасатны авлагъында да о адам талайлы бола экен, дюньясы да талайлы бола экен. Шолай талайлылардан болмагъа барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Сиз, аналар, алгъа багъып барсагъыз, яшланы да иманлы этеген, яшланы да баракатлы этеген, юртну да алгъа йибереген ол аналар, сизге Аллагь рази болсун, аналар. Бугюн мунда жыйылгъан йимик, тангала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ва алгьамду деп айтагъан байрагъыны тюбюне жыйылып, барыбыз да Пайхаммарны шафагьатын алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум.